Ma ngindata ta hemotota botiye. Ati hidungo-dungohe to RRI. Iya. Wah, dungo tinggal. Jadi tante. Orang itu mo suka bakomen bahwa di atas sana sampai mau duluan. Ini saja. Waktu kami jual habari itu sudah sudah. Poro'ambu, uga tinggal amala topik, enggak to hila-hila ta mo komentar mah. Poro'ambu. Mega ya nggo piho pongota ulo ta me mokomentar mesuai topik. Terpaksa apa tentu dengan mota. Ya, ma. Anu mayi, magonde ko kamu mayi. Kapan mayi kulamita nito? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ito boli donggo lodudunggaya to hiyanga botiya. Patuti ito mopotalu lo dewo wawu sukuru ode o-Liyo Eya ta molimomota molamahe tutu. Tiyo Eya ta longohi mayi odudata lo ni'imati ode olanto mo'a'amilala. Salawati wawu salamu popotaluwonto ma'o ode Nabinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o ode ongongala'aliyo, mongosahabatiliyo wolo tonulata lodudu'a hihilingaliyo, du'anto tima-timanga sare'atiliyo. Sukuru ito donggolo'otoduwo umuru, sukuru hiyanga donggolo'otoduwo. Insya Allah ito amiyatiya debo isehatiya, ikuwatiya, iyo rijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriyo wawu tiye aminiya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mongodula'a mongowutato tantuli ma dapa-dapato olamiyatiya utato, dabo to'u wolo lamiyatiya ma mosilita molo'iya wolo u me hiwaliya mayi to lipunto botiya. Mongodula'a mongowutato tantuli debo ma pata-patato. Ma wolo u bisalalo, u lowali to Hulontalo. Ma uwito, ma uwito tanggula Lipu beti, iya, liputan utama u to Hulontalo, wolo u ilowali to Hulontalo. Iya. Nah, itu, itu. Iya. Nah, bo to'u dipoliyo, ei, paladu. Iya. Paladu ode mongowutato u ma pilopotadiyaliyo u lo'otoduwo bilulo'a. Ah, banari. Iya. Sumpah. Jo, jo. Ma pilopotadiyaliyo u lo'otoduwo bilulo'a. Iya. Jadi, itu begitu. Pejabat administrator. Jo. Nela ti eselon 3 omo-omolu tangguli. Oh, iya. Oh, iya. Pejabat pengawas eselon 4, ya, gitu. Jo. Nah, itu paladu, selamat. Paladu, jo. Selamat ode mongowutato ta ma lo'otoduwo bilulo'a. Iya. Jabatan. Jo. Harus amanah uti kuni. Amanah. Dia kan, iya, penyampaiannya itu amanah. Itu, itu paralu amanah, itu. Iya. Iya. Harus amanah terhadap itu dan tanggung jawab. Ah, banari. Iya. Anggo ilanggari ngope'e kudi. Sababu to OPD provinsi boti anggo lo'ubampe, lo gagabungiya. Ah? Oh. Omo-omolu dinas ketahanan pangan, malo gabungiya wolo dinas pertanian. Ketahanan pangan. Jo, matape dinas pangan boyito ma gilandiya lo perkebunan dan peternakan. Oh. Itu lagi dinas apa? Catatan sipil. Pencatatan sipil wawu pemberdayaan desa, masyarakat desa. Iya. Itu malo olo itu kuni, ma bolo ja lobubari, bo malo gabung. Bilu'aliyo. Bilu'aliyo. Oh. Malo gabungiya, malo anu, pole boyito catatan sipil ma wolo dinas sosial. Begitu. Wawu pemberdayaan masyarakat desa logabungiya wolo dinas, wolo boti anak, perlindungan anak. Oh, perempuan, dinas pemberdayaan perempuan dan perlindungan anak. Iya. P3 wolo itu, P3 anu wolo tangguli. Iya, begitu, iya. Oh, jo, jo, jo. Nah, itu. Jo, paladu jo. Iya. Botiya. Wolo pona'o lo kalaja. Jo, tapi anggu delo ja aneh, unik sadiki boti utiya pelantikan tahun ini kuni. Unikliyo wolo? Boyi lantikliyo watu-watupo lo hulungo. Hah? Anggo ilodungga lo didi, nggo bilohuta ilma lo didi. Oh, jo, jo. Ilanti li gubernur, li wakil gubernur to wolo. To wolo? To wolo tangguli, halaman rumah dinas. Oh, iya. To pango. To pango. Pango lo bele lo, iya. Oh, pango lo rumah dinas. Bele. Rumah dinas, jo. Jo, jo, jo. Iya, iya. Tapi kok inggolo didi, lapato didi, to didi. Oh, da lapato didi? Iya, lapato didi. Harapu latiya memang pili-pilihuwaliyo to didi. Dila. Oh. Enggo bilatakan peyahu olo tete, alhamdulillah, ati donggo ilantikili. Iya. Oh. Jadi donggo unik ngope'e, ja to ruangan. Jo, iya. Jadi bo to di luar. Da'a data ito. Ndak ito, ito. Jo, piyohu boti lapato didi. Lapato didi. Donggo lo wolungo. Donggo lapatiyo ma'o debo donggo hepele-pele boyito. Oh, jo. Ito lo molongo. Tonggo belakang ito. Mau itu sebenarnya kan olanti ke'u dumodupo. Tati pagu donggo acara ilo-ilo lah. Oh. Tapi mosukuru kuni, didi itu kan berkah. Iya. Toh? Iya, iya, iya. Rahmati olanto. Iya. Insya Allah dengan pelantikan itu lo'otapu barakati atau rahmati lo. Iya. Karena rijiki uwito. Ilawaliyaliyo lo barakati. Barakati. Rahmati boyito didi to. Jo. Nah, ito boyito. Potala mo'odelo uti. Iya. Wolo mongopanggola ito mo'odelo tinelo. Jo. Jo, da uwito. Ito mo. Mo'odelo boyito tinelo. Nga'amila manusia ito mo'odelo, dabo dipo tantu ju mo'otoduwo tinelo. Matawa ti ma delolo tohe lo itu senter. Jo. Wali lo podelo lo senter. Jo. Mali olo odito. Nah, ito, ito. Jo. Nah, ito ti paladu ju botiya. Jo, ya, jo. Bolo mopona'o lo kalaja ti. Banari kuni. Jo. Nah, bo botiya ei, ito olo boti ei, dadata ti kegiatan u mali botiye, boti wolo Koperasi Merah Putih, pata'o poli Kampung Nelayan Merah Putih. Merah Putih, jo. Jadi, presiden itu uda-uda'a ama boyito to koperasi. Jo. Ama mulai kan donggo di zaman Orde Baru itu kuni, ada kan koperasi ini hidup. Ini dihidupkan kembali. Jo. Dabo uti nggo beda li ngope'e. Koperasi Merah Putih itu tiap-tiap kampung, jo, tiap desa. Timi'idu, timi'idu kampung, itu kampung. Boyito. Tapi sekarang ini dipo nga'amila ma aktif karena uti to garam untuk dana. Iya, iya. Harus ada kepengurusan administrasi sudah selesai itu pun. Itu mesti pelatihan. Iya. Iya. Wawu gedungnya harus sendiri. Iya. Tersendiri itu. Iya, itu koperasi. Iya. Dabo momongu poli uwito, huta lo pamarenta atau huta lo desa u pembangunanliyo? Iya. Iya. Diya mali ma huta lo tawu. Iya. Pernah mau ini hengit. Ma mobutola po. Iya, benar itu, Bu. Iya. Nah, uti ju, potala o manfa'atiliyo mo'olai ati la pulo wawu tutumulo. Insya Allah. Nah, ito boyito karena botiya koperasi dihu doyi. Doyi. Motolo doyi. Yo. Dahalo bolo panga. Yo. Ito. Wolo lo'iya ito, wali doyi o latiliyo. Wanu ilolahe latiliyo aman. Wanu ilolahe latiliyo itinggai e. Uwito lo'iya lo mongopanggola. Poponiyati ama lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Bo ja lillahi ta'ala. Boyito to lati boyito, lillahi ta'ala. Iya, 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 iya. U ma motolo Eya lo uwito. Iya. Nah, ito. Ito boyito. Ih, bahaya odito kuni. Popotumulolo, bo dila tumulo. Iya. Popotumulolo, bo dila tumula teto, ya. Ma tumula sama-sama kuni. Iya. Nah. Koperasi tiyali kan untuk anggota, dari anggota untuk anggota. Iya. Berarti oditolo boti kampung nelayan, boti ma pongulo 22 miliar, boyito pongongosiliyo boyito. Banari kuni. Jo, dan ti kesempatan. Karena wolo jo, mongotani wawu mongohala boti, ya garis kemiskinan memang masih di garis kemiskinan. Iya. Da uwito. Apalagi kuni wanu ma dungga mola dupoto, ih, ma didu mali mopehu. Ya, da uti boti. Jadi, kecuali bo nelayan yang agak modern ngope'e, o kapal damango, masina. Wanu bo nelayan biasa kuni ati, diya mali mamola. Jo, jo. Ito lo, diya mali mamola ati. Karena apalagi boti he umpala dupoto adi. Dupoto kuni. Ya. Debo donggo. Harga lo ponula debo donggo. Iya. Donggo mantatawa. Donggo ngobali, nggo mali. Donggo enggade. Enggade. Ngotone'a. Ngotone'a mali, ngotone'a. Iya, ngotone'a boyito. Iya. Modata uponula. Anggu ati dilopas ma de polelangan tiya. Modata. Oh, jo, jo, jo. Watiya. Timai puasa. Ampala masatiya boti gas ma susah molo. Ma 30, 35 ngotabung. Bo udila. Ya. Anggu orang pada bungkam. Ya. Ya. Ya, begitulah. Ya, nah, ito. U ma dahalo puasa mayi uti. Ya, kuni. Bo ma woluwo tontulengo lo ta. Iya. Oknum tontulengo. Tapi itu yang bikin anu itu, karena saya lihat di rumah makan itu tidak ada bo lima tabung, tidak ada. Iya. Rumah-rumah makan yang sudah lumayan lah. Iya. Oh, pata'o pake 3 kilo. Iya, 3 kilo. Padahal usahaliyo damango. Ada itu, iya. Pata'o wali timau UMKM, UMKM u he biyahuliyo. Nah. Poli kuni. Iya. Hawati-hawatiri. Poli ma alasani poli ta ma hipodahangiya poli. Olo ami didu hiyaliyo 3 kilo, dapo poputulo li haraga poli. Iya. Ti olo ta ma. Jo, jo. Ya, iya, ma botulo le haraga de duwo lo tantali. Tantali, Ya, apalagi, apalagi doi pakat to di. Padahal debolo untungi u'da mangabe ito pun. Ada, bo sama aku makean. Iya, nah, itu. Bo tiada, bo huli ta haraga ali. Iyo. Iya, itu. Mohetuto pingu uyito mohetuto pingu, mohetuto mopulu lo mohetuto mopula limo. Dia makan bo paling malita tolo pula limo. Iya, uwito boyito. Wali ma mo'obayari ito tolu wali ma ito. Padahal tuang ini ma mo'imbangiya kuni anggo debo, lo tawu limo debo untungi boyito u'da mangai. Ndak, uwito boyito. Untungi ito buhetiyo. Tapi kuni, insya Allah boti menghadapi lo dulahe malat, ilo tinga malat, tinga kuni. Iya. Akan ada apa olo, olo pemantauan, apa tangguliyo, timo ada sidak begitu sebelum puasa. Jo. Sembako, kebutuhan masyarakat itu akan ada, jo, akan dipantau itu. Kan ma laliwata de uwito. Yo. Motahudu wa ma mola puasa tunggulo mola dulahu buka, tunggulo mola dulahu buka lo sunati. Yo. Botula mola tombolu tuo. Tombolu tuo, botula terus. Iya. Nah, apalagi ini kalau puasa boti, banyak yang orang bamasak toh, kan butuh gas. Ya, kan ta ma mopotaliya ai bubur lo malu'o. Jo. Ja bubur lo malu'o. Bo malu'o ta ilutu. Bubur, tapi malu'o. Tapi malu'o. Ja mali bubur lo malu'o. Ja mali bubur lo malu'o. Ale bompe'a kuni bubur ayam. Nah, iya. Iya. Ito pun ta ma mohutu kukisi. Jo. Oh, mana nata kan kukisi boti masatiya, karena di luar daerah, Allah sepasan. Jo. Ya, bahkan ada itu UMKM itu, wali ma sampai-sampai ke luar daerah, ode Jawa mola, bahkan ke Jayapura pun ada. Iya, mabu uwito. Ya, uwito boyito. Dah uwito butuh gas olo uti. Ya, sekarang kan ma ibu-ibu ma lopolahuli, puasa dipolu. Bali habari lo puasa ma lopolahuli boti. Iya, indo uwito. Wa anu, olatiya bo biskoi bilibidu, bilibidu satu kali talan. Woluwo potaliya satu kali talan. Woluwo? Iya. Kita kei. Iya. Iya, lumayan, betul. Woluwo olo kukisi roda sekarang. Oh, UMKM yang bekeng. Iya, UMKM itu ta pohutu uwito. Kukisi boti burungi. Burung. Iya. Ma luwo itu. Ma woluwo, ma woluwo UMKM itu. Walaupun kue, walaupun lo tradisional tangguliyo uti. Tonu, kue tradisional ti wolo tangguliyo. Wah, berarti pol-pol het lalati wolo tangguliyo. Dia buat top. De lala pentamai. Anu, kukisi burungi boyito, iya. Memang u wonu hedate to boyito i wolo, nya kukis rambosen, rambosen boyito. Madelo anak muda pakai minyak wangi. Iya. Iya. Itu ciri khasliyo boyito. Bentuk-bentuk olo kasum. Tapi sekarang sudah bisa dilembut, anu, omo-omolu mayi kan mokohengo kan? Biskoi tiyali to. Ya. Tapi sekarang ma motore gaga, ma motore gaga, didu boti mokohengo. Ya. Ma mo duto lalo dila muan. U momolu ito sengaja to koni karena lo mengopango mali colo-colo. Ya, Indo uwito. Wow. Poputa kopi bahan kue yilangi to boyito. Sekarang kan ma dadata, ma canggih sekarang. Bala ta hemongaha ma dadata, ma masina ta hemongaha. Jo. Indo uwito. Kahulo masina. Kahulo masina. Ya. Ta mohutu uwito boti mola ti Pak Haidir. Haidir. Mola to kompleks helikopter, depan helikopter ma'o mola boti. Oh, mola to Kabila. Jo, mola to Kabila. To Talango, Talango. Te wolo woluwo tangguliyo momoli polo, iya, to wala uwito. Wa tetada bolo i. Iya. Wa tetada bolo i. Botiya ipil menunggu sanangi lo rumah makan boti ma motali utiuti. Ja mobule ta mokalaja, tinggal me hehulo. Tinggal ulo itu lohutu boti utiutiya. Ternyata juga dalam binaan BI. Iya. Pokoknya ma mopolahuli boti boteto. Boyito. Pe ma tiba ito alo ti ola botani, pe ma ola botani to Japangi ando. Japangi donggo pakai rumus. Boti olanto bo kali-kaliyonto to huta. Dia boti po madung he ma lo Japangi, ti ma potete lo Japangi. Iya. Oh, kali-kali to huta. Kan makala tadi boyito. Nah, itu masatiya olo boti ma, ya, ma serba canggih. Iya. Iya. Nah, itu. Bo insya Allah uti terkendali, nah, itu, sembako ini. Nah, uwito boyito. Ya, mudah-mudahan ju. Iya. Itu begitu duduk. Ya biasa lo bagian Dinas Pertanian. Kan pangan ma to pertanian. Iya. Lo Koperindag itu kan biasanya mohutu pasar murah, pasar murah kan. Iya, da bo yima, ja mponu-mponu duwo ti da. Indo boyito. Tapi donggo bo yima-yima po'olo boti to patali, wanu ma lobotulo, uti ma popotidehuwoliyo mayi. Bo watiya herani kuni, mobotulo pale, anggo biasa tawu, debolo mongiyo bo ja'ulo. Mobotulo tamate, bo jangan mobotulo malita. Hingga karena ulang talu pale boyito. Hulontalo, dulu dari kaitan nyonya, oli kaitan nyonya, bila he malo sudah tewas dua piring. Pale ma hua, ja lo'okobe malita, wa. Ja lo'okobe malita ju dua piring. Wih. He bayangi olatiya, wololo ti tiyan ma'o ko be malita tiyo? Mau tambah nasi. Iya. Iya, bola jalo okoko. Inda mai lo tabu ti ma dabu-dabu alihu enten-enten boyito popotaniya mai wawu aliyo poni ti ma, ma'o lo dabu-dabu. Ma toluliyo. Ma toluliyo boti dulo pingga ma. Boli heme tani ma. Una ko boli heme ta. Ko dulo pingge pongola. Alihu ja malita enti beno. Dila kuni wau dulo pingge boyito bo hilitungiya liyo wolo bohe molameta. Iya. Oh, bo candaria uwito. Iya, canda. Sambe odito boyito Hulontalo boyito. Pemanasan. Oh, iya. Pemancingiliyo wolo mo supaya opo dungita boyito tingga hemo. Oh, iya. Karena uwito ma lo patu, ma lo onto. Alawet mo dabu-dabu, apa de opat tuju moduhengo ti. Iya. Ngerti boti. Itulah. Da uwito ada himbauan lo pemerintah ito kuni, mopomulo ma'o ito. Iya. Mopomulo ma'o ito. Kan bo gampangi ma'o lo ito kuni. Boti ti ibu-ibu bo hemopoberesi malita. Ma tiyo o huwaya de lo taluhe penta. Antopango tumumulo ti ku. Jo, tumumulo uwito. Oh, lalowa. Iya. Lalowa tumulo. Iya, nah, wanu rawatiyalo ti lebe subur mayi boyito. Ah, ndak mau. Ola tiya to polybag de bo ma hemo tulung. Banari ku. Iya. Nah, dabo boti de ma'o lo hemuto. Nah, itu adalah lipadaan. Oh, iya. Bele-belekiliyo bekas itu kan. Ya. Ngot-ngot ya, di. Potala dungo doang. Apa lima potala alati, apa lima tujuh lati, uwito bo mam tali ceti. Nah, itu, itu. Pata'o malapa'a? Bo pohama la belekiliyo cetiliyo. Bo ngangolo, bo pohama la ceti. Bo ngangolo, didu oli ma wali. Kalau ceti meheta api. Apa ta bo mopomulo malita ngobungo? Wah, selamat datang, Bang. Jo. Nah, ini, ini. Odito boyito. Ya, potala uti mo'imbangiya. Ya. Odito boyito. Insyaallah, Kun. Ya. Uwito boyito. Karena boti, apalagi boti puasa. Dipo ta ukeinga hepo'olato lo puasa. Uwito utiya kukis ta bulo. Anu kukis enggo mali kun. Bo mosahuru malu'o. Mobuka de bo malu'o. Jo, jo. Bolo tiyo boli, potala ja dungo-dungohe tiyo dan dia tiyo olo. Jo, potala ja dungo-dungohe tiyo kaitan nyonyo. Andi ni masalah akali. Pongakali polo bubur ayam campur kola. Allah. Ma tidu masalah akali. Ma tolo labiti. Waliya ma, daripada wa ma otolode lo magaribu, otolode lo magaribu, waliya ntede, waliya ma tempola upe ento. Pilo pale bubur ayam molo kola. Oi, longa la mai polo olo uti makamali, uti lebe ma. Daripada tala mamba umpaya lo tata. Uma pompa lalo ta oke nginde, ma waya ta ulo pe'enta waliya. Pata'o lola miti onti modawa woli. Ah, jadi di olo nape. Mau ito lo kuni, tantu de pula oduhenga karajali boyito mopobuka. Iya. Mopobuka boyito. Jadi bahan-bahan olo boti harus sadia lio odada. Iya, sadia ito dadata. Wawu tapi hati-hati, jangan tergiur dengan barang murah. Ah, benar itu. Apalagi bahan-bahan kue. Jo. Jangan sampai itu kedaluwarsa. Ah, benar. Jo, ma expire boyito. Expire boyito. Ah, uwito, uwito. Jo, benar. Hati-hati. Jo. Dia bawa biasa lolo, walaupun lo tangguli, Balai POM. Obat dan makanan. Potala, potala ma tahu ati. Hintalen-talenga tingoliyo. Tala hu ati de huwali. Ya. Ya. Nah, uwito. Wanu tawunu lalu boyito kukisi tawunu lalu aman. Aman. Ya, se-Gorontalo aman. Bo to bele kuni, tiyo ja kedaluwarsa kue boyito. Ni. Bo wolo, hempobu. Ito tawu wolo tuango bele, pale lo umpobu. Oh, iya. Tapi ito kuni ma lali wolo tradisi ito kuni. Masa ma tradisi uwito. Boyito tawu ito to tuango bele hehiali upobuli. Jo, jo, jo. Ma pobuli. Pobuli. Mohiya mayi pobuliya ito. Pohiya mayi pobuli. Iya. Iya. Apa pobuli olo boyito kagak? Iya. Apalagi ma bubuhuta kopi. Ah, jo, jo, jo. Ah, enggak hulo-hulo. De uliya mayi ito nggolo uwito. Nah, odito boyito jo. Ya, mudah-mudahan ulah aja, tinggal ngamilah. Iya. Iya. Karena bilehe ma donggo enggak ada. Padahal masembo lo nikah to, sembo lo pesta lah. Pesta. Jo. Benar. Jadi botiya sekarang boti Hulontalo ti kuni dominani to pesta. Monto mato Rijibu, Sabani. Ah, pata'o ma duduhenga lo aruwa. Ya. Ya, dadata Ya, itu. Wow, meraji. Ya. Meraji. Satu paket itu di Sabani. Di popituhui. Artinya, tondo to pitu hui, 40 hui. Itu mo tahu, bo utoo rigi buah Sabani boyito, tolo boyito mo duwo pun. Ya, pokoknya pesta beati, tuna, nikah. Meraji. Pata meraji, patahu itu. Modeliyo uwito. Modeliyo. Ya. Jadi iya. Nah, itu. Anu latiya pesta re tiup melati. Wamto engko meriki merah juga. To mamo molulima, molulima lo sadaka. Ale tewa lo patuhuto wawu tewaliyo wali. Wali wa dongo kemana pomatula lo wali. Lo ta lohintu latiya, Pak Ade. Kepala lagi masyarakat kan itu bo ini profesi itu. Profesi. Profesi. Iya. Jadi penyanyi. Iya. Profesi dia menyanyi. Nah, ini beda. Hiyambola li profesi lo adalah hilaragaliyo, lokonga hilaragaliyo, donggo bo ngo silapatuwaliyo, kaca-kacamata, penlalala. Yang heumput. Nah, itu profesi. Iya. Nah, itu. Itu lalakon. Ya. Nah, di ya, mudah-mudahan ito botiya parlu olo boyito u amani boyito to. Iya, amani kuni. Iya. Boti wanu bo boti mayi bulan Juli, Juni. Iya. Boyito Pekan Nasional Pertanian wawu Perikanan. Ah, Penas. Iya. Penas, Penas. Penas. Iya. Itu boyito. Ti Om Pak Mario yang au putul Kabupaten Gorontalo. Iya. Iya. Tapi wali wagub mao uti tanggunginto mo ami ti. Iya. Iya. Diperkirakan mau datang ti kuni. Mohehe ami tinggal ya. Begitu diperkirakan itu 30 ribu. Iya. Ah, ma ilotanggula mayi li Bupati, ada 6.500 rumah yang sudah disediakan di lima kecamatan lingkungan Limboto. Ntale-ntalenga monto bele monto bele ati si Bupati. Iya, 6.500 rumah. Semangat, Kak Sofyan. Iya, iya. Iya, iya. Jadi itu tanggung jawab sebagai tuan rumah kuni. Iya. Kan ito lo demi rakyat itu kuni. Karena uti ta na'o ami olo boti. Iya, iya. Karena diperkirakan kuni ma de tolalu ma'o, bo sekian, hina'o mayi dadata. Uwito. Sila ngolo mona'o mayi de Hulontalo. Into boyito. Ya, tuwawuliyo hadiriyo li presiden ti. Oh, ya. Porsiden olo mona'o? Porsiden, porsiden. Wanu diya porsiden ma porsiden. Oh, ti porsiden olo mona'o? Asli. Asli. Enggak, itu asli kuni, ya, zaman muloliyo. Ya, masa mulo. Ya. Wolo ti potalipo mayi sabongi wawu tiya. Ma sabongi u polihu. Sabongi wolo, lipo boy, woi. Asli, kuni. Wati. Lifebuoy, Lifebuoy, waliyo lipo boy. Wah. Kuni, kesimpulan latiya itu kuni, berarti Hulontalo itu ja o F kuni, ya. Iya, iya, P. Iya. F wawu V, V. Mali P. P. Vitamin. Iya. Itu kan? Vitamin. Mali vitamin. Faedah, filsafat, mali filsafat, itu. Olo kuni, diya mola-mola, artinya dialek, ya. Dialek lo Hulontalo. Iya. Banari kuni, pernah watiya lotabiya to hituwewu. Iya. Wolo populer alam tara, alam taro kai papa alam. Papa alam. Jadi memang iya, si papa lo taton tame. Oh, iya. Tapi itu memang ternyata kuni watiya he mosilita li memang asli. Iya. Kaluar mayi memang pa. Iya, ya, pa. Itu begitu, karena pengaruh dialek. Iya, dialek. Itu begitu. Tapi dia bo po'olinga mola de bahasa asli. Bahasa dia asli. Ya, iya, dialek-dialek, tapi ito ma hukumniyo. Asli nih, jangan marubah-rubah. Iya. Kan fa, fa. Nah, itu boyito, mama. Ijaja. Ma bolo ijaja boti nana. Alam, iya, taro kai papa. Iya, nah, bolo. Tapi itu bolo dialek. Pengaruh dialek itu boyito. Nah, itu boyito. Ta medungga lo'u olanto, uti ta medungga to. Oh, into boyito. Iya. Inta dampuloliyo boyito. Bismillahirrahmanirrahim. Ma boleh. Dila bolo ma'o, bolo uti jo. Iya. Oh, iya. Lanjut, Bos, ya. Iya. Debo ma mohuwalinga ode pangan, ketahanan pangan boyito. Iya. Nah, uwito ketahanan, karena botimayi boti memang poto-toto aja, poto-toto begitu. Ma mulai sekarang, Kuni. Anggu to mali-mali talo debo ma Debo ma woluwo olo, u lahe lo haraga, mo u lahe botulo masu jam lain. Iya. Tapi wolo u ma mahale? Tamate. Ya. Oh, iya, iya, iya. Tapi tolo he bisala mola ointi mobotulo pale, de momongiyo tingoliyo. Iya, tapi tidak seheboh. Jo, bo heboh boyito lo malita. Iya. Tamani lo watiya to, Kuni, memang te ja tawu lekun. Ade, saya ini heran sekali. Kalau rica mahal, semua bataria. Jadi heboh, jadi jadi viral. Jadi viral. Tidak tahu mengeluh semua. Ini napa beras so nae juga? Setengah mati beras so nae. Ya, biasa-biasa. Aman-aman. Aman-aman. Mengeluh sih mengeluh, cuma ja kalau rica, ya ampun dorang. Iya, iya. Suruh makan jo rica dorang, tidak usah nasi. Iya. Delo ilal ma de bolo botu-botulo, da diya ma lolahu botiya. Mau bangun dalah ya oleh itu. Iya, itu. Makanya ini persiapan-persiapan ini harus. Ya, mo riki, mo riki polodungga mayi to polybag. Wah, diya perlu boti pupuk, boyito air cucian beras. Ah, air leri. Iya. Nah, uwito boyito. Minta mola daripada he hunggang mola boyito. Duhengama ta lo Ajinomoto. Ajinomoto. Oh, uwito, uwito. Iya, vetsin. Duhengama ta leto. Duhengama ta leto, tong minta mola su. Oh, iya. Oh. Boyito uwito. Iya, da boti ju. Resep botiya. Resep. Enggak boleh hilang. Patao ma debe. Ya. Nah, iya boti, ya kan tawu ma khawatir ya. Ya. Ya, khawatir ya boti sembako boti. Insya Allah pemerintah, Kuni, debo kalau tanggungiyo, Kuni. Mo mayi-mayi mota mota uwito, Kuni. Karena biasaliyo anu pemerintah sebenarnya menyiapkan, ma hemoposadiya ma'o botiya sembako. Di Bulog kan masih ada persediaan. Kalau menurut itu mah persediaan itu masih ada. Iya, iya, iya. Cuman jaton tuleng lo tambo memang donggo wakutuliyo, Kuni, memang dah mau montok mo meluo. Pokoknya tahun baru, Natal, tahun baru ti mo tuntu rame to? Natal, tahun baru. Patao ma modungga puasa, Idul Fitri, tunggulo ode ketupat. Iya. Uwito boyito, patao ma me dungga ode Idul Adha, ma mura daging. Ah, itu jual kase-kase, uwito jual kase-kase. Oh, gitu. Kase-kase uwito. Nah, uwito ma mo. Dan bahan boyito ma bo botulo, Kuni. Iya. Wawu sekarang olo tawu tingga ma hepomorongiyo, hetaliyo mulo-mulo. Uwito. Iya. Nah, hepolembo'a mulo. Wala-wala, Kuni. Hepolembo'a. Hepolembo'a. Iya, untuk boyito. Ma hetampungoliyo mulo-mulo. Mulo-mulo, ya. Nah, uwito. De medungga wakutuliyo kan bolo ngo'idi. Ya. Medungga harinya boyito buat. Kan bolo ngo'idi beredar, patao uwito bolo pokaluwariyoliyo mayi. Ya. Nanti boti tei tontulenga uti. Nah, itu. Dapatala uti jo. Ya. Untuk boti bolo to olanto olo uti jo. Ya. Artinya mengurangi biaya boti, ya, boti odelo malita, tamate boti, piala tula, mali pomulo mola uti. Ya. Wawu biasaliyo to awal lo puasa boyito, Kuni, mo'omahale boyito, mo'okurangi, mo'osusa boyito. Tawu kan woluwo mohutu paket Ramadan. Nah, uwito ma hepolembo'a boyito, delo he lo'iya li Kuni. Persiapan paket Ramadan boyito, tawu ma hipolembo'a boyito Jo, jo, jo. sembako. Nah, uwito ta ma hemopusing boyito ibu-ibu. Nah. Ibu-ibu utamaliyo botiya. Nah, ya tinggal bolo to olanto, apalagi boti UMKM boti sekarang ini kan banyak produksi. Banyak produksi. Nah, itu boyito apa, karena beli habari lo puasa wolo beli me'eraji, ih, ma me'eraji. Latihan ma wolo mosibuk. Ma mosibuk olo mayi uwito polahu lo kuyi. Kok beli me'eraji lo masih polahu lo kuyi lo hari raya. Iya. Ma polahuliyo mayi. Iya. De ma kuyi lo bu hare. Berarti apa yang ma lo biskoi, bilibidu, kukisi roda? Boyito da lo Kuni, boyito u keke'i boyito, Kuni. Ya, satu kali talan begitu. Satu kali talan. Iya. Nah, iya. Karena wali, "Alah, kukis apa anu li Pak Kuni ini taputar-putar bagini?" Pe mak kol kok tak nyati, eh. Tali kapal, eh. Woi, jangan cuma, rasa dulu. Ya Allah, gaga uti. Eh, gaga uti. Oke, kayak baik? Oh iya, oke, enggak, delo tongga bo ngopelesi. Lo tongga. Kan molingo olo uwito, Kuni, toh. Iya. Gaga bilehe mayi to toplesi, taputar-putar apa? Iya, nah, Pelamatali buat tu lo ini. Iya. Iya, baik, toh. Bolo uti, uti. Boyito puasa, eh? Masa tiap ti donggo me'eraji, toh. Iya. Enggak ada kuni teteya. Ngolo. Angguti kuni itu janji terlalu ma'o, bo de mayi buku lo me'e-, lo me'eraji. 23 Januari. 23 Januari. Soalnya watiya ma riki-riki. Lo Jo. Ma tame-tame? Ma tame-tame ai ma di dulu ma bo pokoknya bo buku lo me'eraji lo delo. Lihat-lihat waktu saya. Oh, iya. Oh, didu aja diyo, we, didu. Padahal ti kuni beto me'eraji, ti kuni ta lo muntata. Dang inda mola pata. Mohelito. Iya. Lama mo ganti mama tawe pende mam halinga mola. Ya, itu anu me'eraji ma gampang, ma tumula ma'o di bo di Jo, itu patuju latiya. Itan tuli ma ngolo ma untangan. Iya. Wanu to Karena malas te uti. Jo, tohu liyo tuwawu itu manti totolu. Uti patuju latiya. Iya, iya. Boti utu halato, anggo boti patuju latiya. Jo, jo. Sangaja watiya pohu olatiya bet me'eraji. Ternyata tilomangarata me'eraji to saja. Jo, jo, jo. Bui lumo. Saja, jo, jo, jo. Oh, ngala ngarati tiyo. Jo. Taga olo bet mo mangangarata. Oh, pahamu lo mongotiyombu mayi tiyo. Jo. Dilumula li nene. Jo. Dipo ili bo de malo tuwawu. Tinggula li nene. Jadi, jo, wonu heta tinggula li nene. Uwito, uwito, uwito. Tinggula li nene. Ya, dipo li bo de malo tuwawu. Lo butola wito be. Tinggal ada, belum ada pangge so banyak. Oh, bagaimana? Tinggal mohintu mulo-mulo, no. Apa poli yang mau bikin, nene? Habis lo basapu, apa poli, nene? Dia ma hintu lo kerja Ami delo boti mongoditi. Ma hibotula ma'o. Ma hipohintuwa boti u ma langka-langka u to delomo bele, u pe ma dadata. Patama mota lo utangku lo tihengo watiya. Ah, mate. Lele ma'o gaga uti. Tahu itu tihengo? Oh, pe ma'o. Sudah terpaksa lope ma botol totolu. Pilo talu lo bele. Oh, je pilele mayi dungo bongo tinggal ma palemba. Ai lu ma wawo lo bele kilo ceti dulu tu latihan. Patama ungguwalo. Momolume wamuta no, wamuta. Wamuta. Wamuta, bolo uwalingoli ma. Apa itu wamuta, Pak? Pilele ma seludang. Ide boleh, apa itu seludang? Ma pilele, wolo ba itu wamuta. Inti wolo berarti Indonesialiyo to. Iya. Odito ma pilele mota Indonesialiyo seludang. Apa itu seludang, Pak? Ho, nana wau, ma bolo ngamila ba. Wolo Hulontalo ja otawa, ngoli Indonesia olo ja otawa, bungo. Kan otalota bo pelepah daun kelapa, ya? Itu, ya? Iya, bo palemba uwito. Nah. Palemba. Oh, iya, wamuta poli lain. Palemba. Wanu palemba, belungkang. Iya. Palemba. Iya. Sapi palemba kan itu. Iya. Tapi saya lihat di kampung-kampung donggo lo itu, tihengo itu. Tihengo, iya. Ja suka li tinggal yo, ja suka lo gas. Donggo-donggo luo. Iya. Beto tihengo de bo beto bo polo-polo'o, awe to. Iya, itu beto. Karena wadah luma-luma dia bilang ta polo-polo'o ada o tihengo ti. Iya, mana rikun. Iya, nah, itu. Olo ta mohe lo gas. Oh, tidak ada. Dia mau pakai-pakai itu. Iya, iya, ada tadi itu, jo. Oh, itu. Oh, belum butuh. Iya. To di menggolan mawa tel na de. Pas rumah de ngoto ali lo'onto mayi. Tihengo, eh. Iya. Untuk apa itu? Ta hemba masak di tungku. Iya. Ayu. Mau untuk ayu. Perlu itu bawa foto-foto ma itu tahu ma. Bu amiyatiya bola la bu token rada bu ilonto namota. Patuju latiya lo tante-tante beta he mola bet. Dauti, dauti, yang perlu yang kita angkat ini ya masakan-masakan dulu. Iya. Begitu. Wanu bubur ayam kampung memang asli u lo kampung. Iya. Ja ma campuruwa me lo boti ma ai ramba lo kota. Bolo tuwadu asli, wolo bubur asli Gorontalo. Ilamita mola bo ma ramba lo kota. Lo pasir de kota no. Bolo alingoli ma tonu pemasaknya pilotaliliyo to kota, da malo duhenga lo ramba to. Latiya olo kun, nasi goreng putih. U lo orang tua, u lo nantawati. Ja odiye. Memang ja pilakialiyo boti kecap atau boti sambal. Dila dia bawang putih kampung. Belum ada yang kurang, ngol. Rica Jawa dia, malita Jawa dia. Malita Jawa. Bubur ayam olo beti teto. Teto, iya. Ciri khasliyo. Silita itu kun. Iya, ma hetayo. Nila bo ma'o ela umur lo, iya, iya. Pada mau ela puasa. Iya, yang perlu kita angkat-angkat uti. Iya. Wanu tinggal de ma puasa ito mosilita lo. Iya. Bo potala puasa apa puasa dia ni, ya, gitu. Iya. Na odi, bolo ma'apu olo, utiye jo. Iya. Nah, itu. Ya, potala botiya jo, botiya nga'amila morodawa eleponu donggo ilengga deliyo to upango. Kan berarti tawunu boti kan debo donggo e'engga de upango. Jo. Jo. Ija siapa tati presiden mona'o mayi ma'o tonggaliyo ma'o. Wanu olatiya dipo ma aspaluwa dalalo latiya. Wa poli bayame to dala huwa-huwangati. Galu-galu kabeta. Yang latiya dipo aspal, bela ma efisiensi itu. Dipolu. Iya. Nah, itu. Ja ma no, ja ma aspal. Huliya ma. Ya. Pona wale ma sepeta lima. Iya, paling otoliyo gaga huliya ma. Nah, itu. Ada di boti. Buan ma aspal, bo gaga uti am ma Hulontalo. Nah, itu. Boti ma ei ta beli-beli, nte sabari pominta'o boti ma tonu boti ei. Apa itu? Halo. Halo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatonu? Maaf nih. Ti o maaf nih, jo, toduwolo. Jo. Iya, toduwolo. Kase kecili dulu itu radio itu, dia botimpatato to bulonga lamiyatiya uwito, karena feedback. Bahe oho sekali to bulonga lamiyatiya. Ma wolo uwito? Toduwolo. Wolo uwito? Oh, yang dua kata, oh, dua ju boyito. Jo. Jo, jo. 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 Ju, panggola. Jo. Iya, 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 iya. Patatoliyo, maaf nih. Polo-polo wateo siko. Uko. To kondangiya tame-tame to. Jo. Makasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung pilongmulanta li duman. Iya, itu penghargaan itu, boyito panggilan kepada seseorang yang belum dikenal. Itu begitu. Ma delo olanto, toduwolo ju. Ju. Itu kan, toduwolo ju. Iya. Iya, iya, iya. Iya, itu, iya. Toduwolo ju. Iya. Ilongola ma panggola, iya, karena bo ilodungohe latiya, ilobaca latiya, ilodungohe latiya. Jo. Wungguli boyito, ada yang satu kampung itu ilodungga lo ampalo. Bolo ti ba'isuwa boti, teteto olobu, menggolo titonga teto. Donggo lopopelu olobu, donggo lopopo'a olobu boyito di lingkungan itu, ibolo lo ta me mohama taluhu. Iya. Ini, itu saya baca di bukunya Prof. Nani Tuloli. Oh, iya, iya. Jo, jo. Boyito legenda, uti legenda. Iya, iya, iya. Legenda sama lo pilu ju. Iya. Iya. Cerita, nah, di atas cerita uti. Iya. Ma ta diya botiya, wale ma boti wale didiyalo ma boti teto kampung, wale diyalu ta lumuwala to bele, ma hibohea ju. Wale tiya botiya ma he'umbala lo kukude wawu ampalo. Iya. Ibo tiya ta botiya olo dito ta me mohama. Ibo tilangkuta lelo taluhu saat itu juga. Langsung. Jo. Ida uwito, "Wojo, panggola." Kan dia tanu bulan ta tanu boliyo. Bo ta panggola ta boti. "Wojo, panggola." Bo uwito boli boyito tingga'u, jo, toduwolo watiya. Iya. Anu masi rita mihahayato lo hujan pulito. Ndak lantu to paitua. Iya, yi'o, paitua, opa. Iya. Jo, panggola. Untuk sementara odito, maaf nih. Oh iya. Jo, jo. Ulo ti o maaf nih dulu silita'an. Kalau ma butian da ti modongga adio maaf nih, otutu ma bolo tapi lali tete dia itu bongkom silita. Otutu lo, oma. Nde, andi duti tede podo melati, dia udah lo melati. Iya. Jamu'u buaya, di an bo tapela de madi delo menanti. Iya. Madi tete di, madi. Oh, wala apa. Karena uwitolo de to lo dugai ku. Iya. Kan bo biasa, bo sisilita to dupoto, to darat ya. Bolo lawo lato. Iya. Nah, bolo ma'apu, tingga bo odito, boyito ulo, toduwolo aja boyito. Padahal olanto. Iya, ju, ju toduwolo. Ju, toduwolo ju. Iya, late ma pilopo'itemiya late to kun bana. Toduwolo ju. Iya, toduwolo ju. Nah, ida. Mana? Indo, tingga bo odito, Bon. Iya. Bolo maafkan lahir dan batin non bolo. Karena boti ma puasa. Atau wolo ta motota uwito manimbeli mai. Banari. Ya, atau di samping dari saya itu, tingga kami itu, tingga bo ilobaca latiya odito, odito. Ya. Nah, itu ini bo tahu yang lain-lain sebagainya. Ya. Kan bo latiya itu kuni memang ma hama latiya karena donggo wali-wali uwito. Ya. Bolo ju. Ju. Ya. Ya. Karena jo. Jo. Panggola. Mahiu du'a boti ilanggangi mongoliyo boti, tila-tilangku taliyo mota uti lolu-loluli beto ngakampung. Oh, itu, iya. Ma ta opeahu Ma bo odelo wilulowa. Iya. Itu beto. Ya, baru tahu menurut cerita. Ilmu itu, Kuni. Ya, ide poser mati, Pa Ade. Umatila lowat. Itu hanya taru bolu tulikun. Watiya ta mohungguli, lo watiya. Jo. Jo, jo, jo. Watiya narasumber. Banari. Narasumber watiya. Jo. Jo. Ya, iya. Kalau bom hin, walau tiakan bom hin tuh kan. Iya, ya, khawatir itu. Watiya narasumber. Jo, jo, jo. Diyalu mati lah nampe watiya. Iya. Hanya tawu lo tawu diya mo'obato, diya mo'obato. Hanya tawu lo tawu ipi tapi ilmu. Iya. Allah, maaf. Banyak itu je. Cerita itu panjang. Tolo hujahu, hujab lahu. Tapi itu, maaf, diya modunggaya. Iya. Jadi, bo dipo podelowa latiya wolo tete dihe atau dihe. Mangko mopomputa si lo ungguli ti. Waliyo de tapilala tete dihe ko bolo moputu boti setan ngoliyo bolo pilamete ma donggo mati motapu tete dihe, bo podelo mota taluhe ngo'emberiyo. Putar. Mental tiyo. Itu paralu mola mati tete dihe. Bo podelo mota taluhe ngo'emberiyo, ngo'inta mola momental tiyo. Nah, itu. Yo. Nah, bo wolo boyito, wolo bahasa kiasan. Kiasan. Yo. Yo. Itu iluntulo. Apa itu, Pa Ade, apa itu, apa? Itu dorang bilang tete, tete. Orang bacerita tete, tete dihe. Iya, apa itu tete dihe itu? Tete, kucing hitam. Iya, hitam sekali, hitam. Iya. Itu sama dengan dihe, itu monyet itu dorang bilang dihe. Dihe itu hitam. Iya. Nah, boti ju. Itu kembali botiya de pangan botiya. Ya. Botiya. Makanya diupayakan ketahanan pangan itu ja bo de ma'o pale-pale ma'o. Uwito. Pale, binte puti, kasubi, malita, atetela, tamate, uponula, malu'o. Iya. Nga'amila. Udah pale-pale ketahanan pangan tiyang. Nga'amila u to u'alonto uwito ma'o. Iya. Indo bedo. Dabo olanto tiyali dipo ilonga diya ila. Siapo ti Kuni. Ma tuhata li watiya. Abe ma boti ma'o atetela. Ya. Ngotamba nasi, tewas. Ya. Patale po'olo wali polanit mayi ila wawu boti atetela bolo de utonu naku. Pipang mamu. Nanawa. Sanggupi wa wali bo atetela. Hi, boti atetela, boti atetela mutama, ta boti atetela. Wah, paling oli kaitanyo ali maiton, uko, uko. Iya. Iya. Banari, Kuni. Ya itu, itu olanto itu di petang bulan mangan dia. Jo, begitu. Watiya heran tamanati. Loti ala atetela amiyatiya akos. Sudah, sudah, so kanyang ana. Kanyang mulo tuwa de bo ila lo. Ja mehe akali mongoli, ombongu'u de bo ila lo. Iya. Bukan tipe adi so makan, Tet. Bos. Ja mehe akalingi lo kasubi atetela boti ombongu'u de bo ila lo. Akali ya lingon lo mati mongoli ta lobutuhu wa'u, dipo lobutuhu wa'u. Momole ila wa'u. Indo begitu. Apalagi anak-anak ini kita kasih belajar dengan makanan begitu. Iya. Tapi yang sekarang ini sudah serba instan. Jo, gitu kan? Benar. Nah, itu serba instan itu akan menenggelamkan tata peradaban dan akan menimbulkan tingkat kemalasan yang paling dewa. Kuni, Kuni, bo motabu ta ma, waduh, pupu mana beto wakutu be. Astaga, bolo ma'apu olo. Enggak deh, ya. Nah, wolo hubungannya makanan instan dengan peradaban? Ada. Uwito-wito yang instan. Jo. Lo de huwa adabu termasuk boti makanan yang instan. Ma totondu tuwali? De pe'enta mayi. Ah, boni. Milo mana pito kembali aku. Dengko. Ma wanu lameta tawu lo studio. Jo, tiyo pilomutala mayi kopi lagi. Yo, ingat de insya Allah ju modunggaya pe'enta mayi, uwito-wito. Ya. Bolo ma'apu olo, iti mata beli-beli ma yilopulito ju wakutu, bolo maafkan lahir dan batin, ma yilopulito wakutu. Ma wanu lali amiyatiya nonggo. Jo. Bolo po'ilala ma'apu ju mongowutato. Insya Allah ito de modunggaya ju ta minggu pe'enta mayi. Insya Allah. Jo. Insya Allah ito tatapu motoduwo batanga sehati, batanga kuwati. Jo. Umuru haya, rijiki halale. Insya Allah. Ito jo, insya Allah. Amin. Amin. Mongowutato ju ta bo bohuliyo ma te dudunggaya to hiyanga boti, insya Allah de modudunggaya to hiyanga Insya Allah. pe'enta mayi. To duma wakutu u mayi momuti, ma waku-wakutulo u mayi mobubulo. Watiya ti Ba Kuni. Watiya ti Pa Ade. Ende bo odito po amiyatiya mohintu po. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tilola malo wolo-wolo, umbuli tiliyangulo. Tilola malo